Hello everyone. Sa nang guayna khang video gaymei khat kage namei phungc guang de re twmei kathu. Sei tuang video hei na niw Rongmei society khou ni thaymei howmei nunc azuh naina hyloumei tuang luchiam khat e mei ha. Pou Thuanliang Gangmei ni mi tuang luchiam zat nuna Rengdai Hornbill ni. Sei ai mi tuang video zat hei, mi thei luchiam ra mi thei latchap, latthiak, mi thei pari, ai video tuang video kasiam bammei hei, tiku bammei hei. Sei alau thiam thau, niw tuang Rongmei zat khou ni thay howmei ra mi thei niw tuang literature, niw tuang latlu khou ni kummei pari luchiam, latchap azuh ni naina bam e ra mi thei, thay howna bammei nunc nuh da bammei ra mi thei, sinsw mak bammei, thay howlou makmei kummei nunc khang ra mi thei. Sei ningting laki mi thei thay how lana mei tuang hi pala bammei hei, sei rui thay tanglou makmei kummei mi thei promotional video kum swna. Sei ai mi tuang video hei kasiam bam tuang e, sei tuang video hei na Rengdai ni, sei tuang Rengdai tw bammei tuang luchiam hei mi guayna sei pa cham khou kum laki, kumna hylou bo, tabui lam khou hylou tuang kummei tini mei guayna tina zauc cham khou, guayna khou thang sw khou, Ralingmei tuang stanza khou hei, dai e, tan e, khatni karuh chui e, karang kanmei nang pumpiang tei, nzin gaymei nang muang zuak ta lat sw, nang sw lam pat nting patmei ra gup gup, nangmei tei rui lamlu ta karuhlou. First stanza the, Ralingmei tuang stanza ni. Mi tuang Ralingmei tuang stanza khou rui sa bam hei tabui lam khou sa bam tuang, Rengdai hei kummei twna sa bam tuang. Rengdai hei how gay e ni, dai e, tan e. Rengdai twmei dai e, tan ni, khatni karuh chuilou e tw tuang na. How gay e, dai e, tan e, Rengdai tw bammei rui hei ni. Karang kanmei nang pumpiang tei, nang pumpiang tei gay e, how gay e, karang e, tan e, nang pumpiang tei how gay e tw tuang de, tuang tam sa bam na. Nzin gaymei nang muang zuak tei lat sw ni, nang muang zuak nzin gaymei tei rui lat swna sa bam kum sw bam khwan e, nang lat kumna zauclou e tw tuang the. Nang sw lam nting patmei ra gup gup ni, nang sw nting ra, nting patmei ra hei gup gup e. Nangmei tei rui lamlu ta karuhlou e ni, nangmei tei rui aniw sei, aniw lamlu khou Rengdaimei tuang ra mi thei, pheysuai khou Rengdai pheysuai twna aniw sinswna lamhmei ganv khou sinsw bam e. Tuang e sei, tamei tuang first stanza, Ralingmei tuang stanza khou sa bammei hei, Rengdai tuang lammei sa bammei, tabui lam khou sa bam tuang kaling khou tw thei, how gaymei tuang lam khou, kalun kaliak, kapum kapiang, karuhloumei thiak, kathiak kariak tei, Rengdai hei nang, nang hei how gay chang e twna mei tuang Ralingmei tuang stanza khou sa bam tuang na ni. Tau hei mei thangmei tuang stanza, kaneimei tuang stanza kai dar khou, kaneimei tuang stanza khou, nang taanv rui nang ningting ndauh pat, nang kiu nbung khou adih kam, adih kam thiam thay, gayliangmei ngauh ta zing ta zau, ahu alang tau thing rui gay tuang masina lou. Nang taanv rui nang ningting ndauh pat, nang kiu nbungmei khou adih kam thiam thay. Gayliangmei ngou ta zing ta zau, ahu alang tau thing ruang gay tuang masilou. Kanit dak tang tingpuan rui sw kasi tu guang zau. Masiloumei kachan mak nang kiu nbung the. Ni tau mathang second stanza, kaneimei tuang stanza khou tabui lam khou sa bam tuang. Rengdai hei kumhmei na sa bam tuang. Twmei lam ta tam ta khat phin khou. Nang taanv rui nang ningting ndauh pare ni. Rengdai, nang taanv rui nang ningting e twmei mansei kathuina khou amei thei kandihmei khou nlian e ni. Twmei kiu tabui zaeng, tabui thiak khou rui lian tuang. Nang kiu nbungmei khou adih kam thiam thay. Nang kiu nbungmei ni. Nang kiu samei hei thingbung khou, thingbang khou, kaniw lung khang ramhmei ta kaniw tui dui khang kana pun khang, kakiu khou phoukai bungmei ta tei kakiu twin o kakiu samei phoukai ta kakiu tu the. Nbungmei tu thu, nbungmei tu thu, sw phoumei, sw phoumei ta nbungmei tu e. Adih kam thiam thay ni, adih kam how gayna kasiam ngam cho, how gayna kasiam cho, tuang na thiam thay tu thu, baanc thayna, aniu ramh taanc patmei ganv khou how cha rap how gaymei ni, kumhmei ta thiam thayna tu e, thiam thaymei tu na. Adih kam thiam thayna bung tuang cho, nang kiu kiu ni. Mathang khou, gayliangmei ngou ta zing ta zau. Tui thei, ngou gayliangmei ni, thingbang khou ramhmei ta tau, thing tau gaymei, zingmei ngou, Ngou daihmei, sumei ngou khou kaniw mbung khang zau e, twmei na. Mathang khou, ahu alang tau thing ruang gay tuang masilou ni. Ahu alang tuang tau thing gaymei, karuang gaymei ta rui na, mei ngou khou tei phungc guang laki, masilou e, masiloumei twmei thu zauhmei ni. Daanv ramhmei ta tabui, mei ta o, aniu rui masiloumei hei, mei tabui rui aniu tuang masiloumei ta sw kasilou puni bo. Ramhmei ta aniu mei bam tei tabui tarualou bo, khouringh khou na gay bo, mangsei na na gay bo, sw kari, sw kasi karauhmei gay bo, twmei tei masina kaniw tau thing ruang gaymei lou bam khou ne, twna. Kanit dak tang tingpuan rui sw kasi tu guang zau ni kanit. Zaeng hei zu lou e thei kaniw zau da khang na e thei. Zaeng hei zu tang twna kaniw zauna loumei tingmik tei guang tang dat di thei, kaniw tabui swlou bo, sw kasilou bo, mangsei tarualou bo, sw kasi karauhlou bo, twmei tei kaniw guang zau da re, twna sa na ni. Masiloumei kachat mak, kachah mak, nang kiu nbung the ni. Kaniw rui masiloumei tau thing ruang gaymei tei, mei tuang ngou khou tei masilou the, kaniw rui zau the, zaulouna, loumei ta tei, tingpuan rui, ramhmei tei mansei na na khouringh khou na baihmei rui, sw kachalou makna, sw kachel, sw kachanlou makna, sw kalunglou makna lou bam khou ni thei, mei twn mei ngou khou tei, kaniw kiu kiu nbung the ni. Tuang, kaneimei tuang stanza khou rui sa bammei, tabui tuang lam khou sa bam tuang. Amei tei, katuang main point samei hei, rengdai khou tabui lam khou taw mathangmei tuang stanza khou sa bam tuang tei, kaniw tuang ningting tei, kaniw tuang thiam thaymei, kaniw tuang how gaymei, taanc thaymei, ningting ni, kumhmei ta mi tuang, kaneimei tuang stanza khou sa bam tuang na ni. Taw mathang khou kai dar khou, kathumhmei tuang stanza khou. Kakui mbum thau the, kadui taanv tin thau the. Kadui rui kakiu mpang thangc rui sw nthinglou the. Sw phoulou kakui kapi kari pat biuna, na kha. Turey makna kakui kana akhang aluat padiklou ni. Kang kai the kadui thu tu makmei ganv gay the. Ni. Taw mathang tuang stanza khou rui zauc da khou, kakui mbum thau the, kadui taanv tin thau the ni. Kakui ruina mbum thau pi ganv, kadui duilou tang laki mbum thau pi ganv khou, mbummei samei hei, puang kalou tang la kadui ta tii bum, o, tii lum laki, kana kak pa khang, kana ta khang mbummei tu the rui rui ni. Tiilum laki kapeng ni pan mak dungc lana tiilum kai, kakui rui tiilumhmei tei tei mbummei ta kakui mbum thaumei ganv khou kadui thu taanv tin thau the, twna ni. Kadui rui kakiu mpang thangc rui sw thinglou e, twna. Mei thing pang khou ram kakiu khou ta kiu, kadui ruina kakui mbum bammei ruina, kapy kari pat khangna, katak tu khangna, kapy kari pat khangna sw phoulou e, twna ni. Mathangc khou zauc kau da khou, sw phoulou, kakui kapy kari pat biuna kha ni. The. Tu rey makna kakui kana khang aluat padiklou. Ni, kadui ruina katak phu the kapui, o kakui mbum bammei khang. Hei kiu tabui thiak phu guang bo, phu na tabui thiak sw bo, tw ta phu guang laki kamei, phu ta laki kamei, phu tow bam khwan sini, kamei tu rey makna kakui kana ni mbum bammei, ramei ta kak palou bammei nac nunc khang tei phungc guang e, twna. Kang kai the kadui thu tu makmei ganv gay tina ni. Tiki kakui hamhmei kadui thu tu makmei kakui kana khangna kamei rui phu pi ganv khou, tu makmei ganv rui gay tipui zaeng ruina, kadui thu kang kai the, twna. Mi tuang stanza khou ruina sa bammei hei tabui ta sa bam tuang, tw ta. Mei rengdai hei, looking back to the first stanza ni. First stanza khou zauc kau damei ganv khou, kadui, rengdai hei how gay e, karuh zuilou e. How gaymei rui akhat re, twna sa bam tuang na. Twna second khou kai dat pi ganv khou, ningting ni. Rengdai hei ningting e, hei e, thay e, thiam thay e ni. Mei tuang second stanza khou heimei ningtingmei tuang lam sa the. Tau thaat khou kai datmei ganv khou, nzianmei, kha thaymei ni, ning kai thaymei, ramei thei, lungning gaymei, twmei tuang lam khou tau sam tuang. Rengdai tau kakui mbum thau the, kakui khang katak phu the, ni, kakui mbum thau the ni, kakui mbum thau the, kadui ruina katak phu guang the, kakui kana khang titulou the. Kamei kang kaimei, kamei tumei, tu makmei ta thay makna, kakui kana khang phungc guang e, twna tamei tuang stanza khou sa bam tuang na nimei hei. Nzianmei khat khang khalou thaymei, khat khang ning kalou thaymei, khat ta zauc zianlou thaymei, khat khang kakhatlou thaymei, kummei hei, raengdai ta bammei rui khou hei, nai bam e, twna saimei tuang. Luchiam khou ruina, Pou Thuanliang Gangmei, twna mei kamei rui sana hyloupui tuang. Luchiam khat ruina. Tau mathangc khou, stanza kathumh, padeihmei zauc kau dat pi ganv khou, nganvbu pat the, pangpui ganv tangc pu the. Tingpuk phang, tingmik neih bungc gaymei ta zauc. Kadui rui kakiu mbung phoulou, kakui kana khang. Pangc pat the kana kakui kadui neihlana. Kailuang azuh sam ruan pat ngauh gay khou towlou. Kadui tei tuang kakui kana guay rui aluat dat the. Tau hei, mathangmei tuang khou, zauc kau datmei ganv khou, nganvbu pat the, pangpui ganv, nganvbu pat the, nganvbu patmei ganv khou tabui sw bo, kaniw hei, kak kailou lana, bum lana, kak pat dat laki, kaniw sam patpui ganv, pang patpui ganv hei, guang tangc bam the, ni. Tingpuk phang, tingmik neih bungc gaymei ta zauc. Kaniw ruina, tingpuk neih bungc gaymei, tingmik gaymei tei, zauc laki, kaniw pangc patpui ganv khang sak laki zauc the. Tingpuk phang, tingmik neihmik gaymei ta zauc the. Na kadui rui kakiu nchau phoulou, kakui kana khang ni. Bumpui ganv khou kadui ruina kakiu tei chu ndianloumei tei sei thu, kak patpui ganv, pang patpui ganv tangc twpui zaeng ruina chau phoulou the, ta tuang na. Pangc pat the, kana, kakui, kadui neihlana, ni. Tau thu kaganv tangc twpui theilayna, pang pat the, kakui kana, kadui, kaguayna tau thu pat the, ta tuang na kakiu khou rui. Kailuang azuh samruan pat ngauh gay khou towlou ni. Kailuang azuh samra samruanna samkaanna sam pat the, ngauh gay gay khou towlouna ni. Kaniw pang pat bi ganv khou kailuang ta zauc lana, rammei ta kailuang ru ru khou nam gay, thing bang gay, ngauh gay khou tat lana, kapui kana, kakui kadui ni tat lana, sam lana ruan ta re, twna. Mathangc khou zauc kadat bi ganv khou kadui tei duang, kakui kana guay rui aluat dat the ni. Kakui kana ruina kadui ta duang dat lana, kakui kana ruina katak phu dat laki, katak phu dat laki, namei tei kaniw khou kadui khang hei luat dat the, titu dat the, na tuang na. Mi tuang khou sa dat bammei hei, ngkhat ram ryanra thayloumei ni, tabui sa khou tu, kamei, ngkhat rui taanc ryanrana, rammei thei kaniw khang ngkhat rui khaloumei tuang ram ryanra tei thay dat lana, kadui khang hei aluat dat re, twna kaniw ngkhat ta bi ganv khou pang pat dat bi ganv khou ni, kaniw ryanra, ngkhat ryanra thay e, twmei tuang lam ta kamei tuang point, mei tuang kadang khou rui sa dat tuang na ni. Kakui kana rui pang pat dat bi ganv khou luat dat the, tuang the. Neihla lana, kaniw ngauh azuh, kailuang azuh samruan pat the. Mathangmei tuang stanza khou zauc ta khou, twna gaymei tamu, raengdai ta sa nchap bam e. Pary swna rav bam puili, lungmei twna raengdai nguan. Lu swna swan, raeng kiu, raengdai kiu, mansei rui guan. Raeng kiu, raengdai tw bammei hei mansei rui guan. Kapum piang ni, phey mak rui sw, kamuang zuak, mu liang rui sw, nga nga sam thau the, kaphian karian kadilouna. How dat ni e, raengdai sapmei ntaw kin khou. Taw mathangmei tuang stanza khou sa bammei tabui lam sa bam tuang ni. Twna gaymei tamu, raengdai swna, raengdai ta sa nchap bam khwan e. Raengdai how gay e, ningting e, zian thay e, khalou thay e, twpui zaeng ruina sei twna gaymei, kalun kalia gaymei, kalun kacha gaymei, kathiak karia gaymei, khalou thaymei, zianlou thaymei, kapum kapiang gaymei tei raengdai twna sa nchap bam khwan e, ta tuang thena. Taw zuk khou hei ni, pary swna rav bam puili lungmei twna raengdai nguan ni, pary swna rav bam khwan e, aniu pupouc rui. Mi kiu thu tabui tw ki puili lungmei twna raengdai guan the ni, kapui pui laumei lungc damei sa pi ta the ni, kapui dandaimei mak laki laumei lungc damei. Kumhmei tei puili twmei the. Pui kaneimei ni, pui laumei rui lungc damei tei puili. Kumhmei kaikhunc khou hei twna gaymei khatnaimei hei raengdai guan kan e twna aniu pary pupouc nunc na rana bam khwan e, ti tuang na. Mathangc khou lu swna swan, raeng kiu, raengdai kiu mansei rui guan e ni. Lu, aniu pupouc nunc rui lu swna swan bam e twmei hei, raeng tw bammei, raengdai tw bammei hei aniu mansei khou rui guan tuang e twna aniu pupouc nunc tuang lu khou swanna bam khwan e, ti tuang na. Kapum kapiang ni, phey mak rui sw ni, kamuang zuak mu liang rui sw, kapum kapiang ramei ta kahiu, kasu hei tabui rui kasiamh cho tiki phey mak, phey mak tw bammei hei phey ruina kasiamh khwan e twna sa bam khwan e. Kamuang zuak mu liang rui sw ni, kamuang zuak twmei hei, kamuang zuak ni, kamuang khou naimei tei the. Mei hei tabui rui sw bo tiki mu liang na rui kasiamhlou bam khwan e, twna. Nupouc rui rav bam hei, nga nga sam thau kan the, kaphian karian ta kadilouna ni, nga nga sam thaumei ra hei ra pu thiak hei, raclou laki, ra lana sam thau kan the ni, kaphian karian ta ganlou du lana, kaphian karian tei kadi kana pui lat sa lana sam thau kan the, ti tuang the, mei tuang sa. How dat ni e, raengdai sapmei ntaw kin khou ni. Ntaw kin hei aniu ruina lungc mut guang the, lungc sw mut guang the, kauh lui guang the, sw lui guang the ni, kum ta khou thu raengdai tw bammei hei taw hymei pu ruina, mi tuang author ruina, how dat ni e, ntaw kin khou raengdai tw bammei rui hei twna taw sa bam na tuang na ni. Seimei tuang poem khou rui main focus twna sa bammei hei ni, sei, sa nchaplou lana, seimei tuang lusiam hymei rui sa bammei tabui ta ni sa tau bam tuang bo. Raengdai tuang how gay twna sa bam tuang bo. Ramhmei ta tabui lam sa bam tuang bo twmei ta mi guayna tam ta khat zauc tu khou. Mi khou thu sei, raengdai hei how gay e, thiam thay e, ningting e, khalou thay e, zauzianlou thay e. Khatni raengdai tw bammei rui hei, rui baihmei khou le, baih tap tapna kamei kachap kariak khou puni, taektw khou ni, bammei khou puni, ngauh khou bammei thiak puni kamei hei, baih tap tap tapna ngauh tai tai khou, rui thiammei khou, ding khou bam mak laki kamei hei, baih tap tapna bam tipui zaeng ruina, aniu zauc guang dat pui ganv khou, aniu Zeliangrongmei ramhmei ka tei, aniu ching khou lungmei, nunc tuang lulung khou sa champa guang dat laki sa bam tuang e twna mei tuang lusiam hymei tuang author rui sa bam khwan e. Mi khou thu, aniu tuang chingkhiu chap hei gay e, aniu lungmei thiak, lu lat, lamlu azuh hei gay e ni. Aniu tuang raengdai rui kachap kariak nai lana, kathiak kariak nai lana, ningtingna lungmei kum aniu tuang riak, aniu tuang chingkhiu chap ramhmei tei tabui tabui bam pu. Aniu hei ni gay e, aniu tuang lung riak hei ni gay e twna mei tuang raengdai tw bammei tuang kathiak kariak kachap kariak naina, how gaymei puan piu khou sa pu, lamlu khou sa pu, aniu tuang lung riak hei aniu tuang zat khou hei ni naina bam e, tw tuang hei raengdai kumna ni. Seimei tuang sa tw bammei hei ruina, raengdai tw bammei hei ruina, aniu tuang chingkhiu chap khou, lamlu khou, aniu ta sa champa laki sa bam tuang e tw tuang na. Aniu lamlu thau pu, raengdai tuang nai the, lamlu tuang karuhmei, raengdai pheysuai naina bam e ni, kummei hei naina bam e tw tuang e. Mi na ramh makmei tuang last stanza khou sa bammei hei, twna gaymei ta sa champa bam khwan e twmei kalam kiu thu, sei, mei pari khou ruina sa bammei hei, raengdai tw bammei hei aniu tuang pupouc tuang chapriak khou, ramhmei thei pupouc tuang pari khou, raengdai tw bammei hei aniu tuang zat khou rui, ramhmei thei aniu tuang maansei khou rui nguan tei kan tuang e, tuang na sa pari swna sa bam. Kumpui zaeng ruina sei, main sa bammei hei, raengdai tw bammei rui hei aniu tuang pupouc tuang chapriak khou kadai swna, lung luan khou, pari luan khou, lu khou, lamlu khou, mei guay hei sinna bam tuang e ni. Mei hei pari swna nai bam tuang e, kumpui zaeng rui, tau sei author sa bammei hei, mei tuang raengdai tw bammei hei tau tuang kin khou ni how dat ni e ni. Kalam thu how dat ni bammei kiu tabui zaeng twmei thu, raengdai hei aniu tuang pupouc chapriak khou, ramhmei thei aniu tuang lamlu khou kadai swna kamei ruina phungc twpui zaeng rui, ramhmei thei kamei rui karuhlou twpui zaeng ruina, raengdai ti hei tau kin kahow dat ni e twna sa bam tuang e ni. Thay gay khang ramhmei thei, thayna bam kho twna mei tuang, seimei tuang lusiam hei mei guayna khang phungc guang tuang e. Mei guayna zaucloumei kathuic ruina tuang video hei ni like, share, comment ni swlou o, subscribe ni swlou bam pu. Ai azat khang rui mei guayna ta sa tawlou pui tuang the, mei guayna ta. Thank you for watching my video. See you in my next video.